Lucy Tinglianmawi tuanthu bung nina ngaitha kit hitiu. Bung masa khan Sanglun leh Lucy chu a kihemat deu deu tau a, insakpa Inthangnu tia a la kiko dan haw i la ngaitha tau a, tu'hin a ban zom kit hitiu. Tichun, hun chia deu zel in Pikimnu hânsia leh phunchiak ma ma kha le, a umpinu Lucy a nundam ma mate, a mizia kingai tawm tak zet leh a phâk kham kham ah Bible a sim zingte leh a pauchap keu keute a mu ziak a diam, a hinna a ne ta khel mai hi. Hun zia zat zozai kha umpi a la nei sek nau ah, hilele Lucy gual ah mizia pha leh fel ma ma chu a umpi kha nai him him pua. Zia bep chu hilo in, a chate'n le a ngaina tau in a nêl thei ma mau a. Zia chu Lucy chun le mak a lesak zaw hial hi. Insungnu pen le bang diak lo in, zia a umpi ngâk lak cha chu a ngaina in a nêl ma ma ta'n, a la nei theilo leh a bawl thei kei lo, lungsiatna dik leh zaidamna a hung nei thei ta hial hi. Insungnu pen in le Lucy hin dan a pat chun, insungnu hi a tit lo zia a ngaitua kai zel in, a zachâk pha hial sek hi. Masang a phun pei tak mai, chate le zil kai ngai lo khan, tu'hin chu ama hinkhua leh a chate hinkhua a sui in, a chate leh a insung mite siamtup dingin Lucy ziakin a hinkhua a siam pha thei ta hial hi. Ken le ka lawipa zal in Lucy phone number ka nei thei tai. Tu zet a hin vang ka hetnopte haw hekim in ka kihe thei tai. Maleh ka het nailo poimaw deu mai chu Lucy lunggel chu ahi. Hilele a number ka nei ta hilam ti in, ka lekha sim ning tel ta deu chun, la lum tam ti in ka va text a. Lum nailo nang la. A dawnhuna ding ka type lai tak ah chun ama message ma a hung lût kit a. Bang gual ah ka number la nei thei maw? a hung tia. Aw, i doite number chu bailam tak ah kinei thei sek a chu la, ti in ka va dawnhu a. A hung reply kitna ah chun ka thil gente chu a gingchâk lo thu a hung gen vel a. A min tung chu Lucy Tinglianmawi ahi ngei le a hung gen a. Ka chanchin haw chu a kihiltua chu ka hi ta pen ui. A umnate phalna ngei ah, zan lam ah open school ah a kai ding ahi thu a hung gen a, a lim khop mai hi. Zia zan hi phone ah ka kiho masakna pen uh ahin, keu ma kham tawk in ka lim ma ma ui. Zan khat hi Lucy message ka dong a, a admission haw buaipi ding ah ei pal ahi. Ka kisa vat vat in, khawthim fel nung in ka pawt a, ka gate bul ah chun ama le a la ding fel kei tai. Chun awl in ka chia dok un, gen ding helo gel chu a kihotua sam le um lo in ka chia ui. A tawp ah chun kei a pasal zawk ta nana chu a pau masa zaw in ka pang a. A umna in a nop le nop lo ka dong a, a number ka mawk nei chu thiamlo ka kisak zia ka va gen vel in, ama chu la, maisua lim ma ma pum in a hung en a. Kithiamlo a ngai puai, ka number kha a la neilo le chin, tu hile ei chiapi dingin kimaitua la hung gen ngamlo ding ka hi, a hung ti tai. Ahi ma ei maw, la min le uluk tak ah ka save ngai ta hi, ti in lamdung ah chun ka nui kihak hak un ka lim ma ma ui. Ka va tung un admission chu ka va buaipi vat vat un, hun sawt lo sung in ka zo fel thei mai ui. Kâl kit a pat class kipan ding chu ahi tau. Ka chia lam u chun lam kawi gei deu ah waiting shed ah chun ka kichukhawm un, zia hun hi lungthim ah gen daw ngamlote puandaw a umna chu. Lucy umdan le a thu gente a pat chun ei haw diak puai ti ka het ziak ah chun, Lucy kiang ah chun, Lucy, fel ka hung sa tak zet hi. Ka hung mu a pat khan bang hem ti khat in ka lungthim in la hung châm zing a. Thei hile maw, nitin in nang mu zing hi ka nuam hi. Class ka chai phat u leh nang mu u ten ten in phul tak ah hung phel sek kai ve, ti in zachâk le don talo in ka gen theng ngal in, ama chu la, zakcha kisa tak in a kun in, keima ma chun, Aw Lucy, ngaidam aw, la nop lo lam ka gen khâk leh, ti in ka kikhin nai phei in, Zia chun Lucy le hung dâkdok diak lo in, U Sâng, ka kipâk hi, la gen gual ah chun ken le nitin nang mu ka nuam hi. Sûn vêl ah hin maw, la In lam nga'n ka da to veng veng sek hi, ahinla, nang chu class la In la chia sek a, ti in aw dam hiau hiau tak in a hung gen a. Hilele U Sâng, ngaizawng nei chi le ka hi nai puai, mi umpi ve mai mai ka hin, kei â dingin le zacha ka um hi, ti in a maisua chuai hiai hiai pum in a hung ti ta'n. A chuti zet phat ah chun, ka thapi hal mêlhoinu cha hi ka kawilo ngam ta puai. Chak tak ah kawi pum in, Lucy ti gual ah chun gen him him kin, la mu tâksa gual in kei ngei le thingtâng tangval, mi In lua ve mai mai ka hi. Ti gual chu hileng le, gentheite â ding ah lungsiatna leh kidoinate hi a um tho hi. Kei chun ka hung ngaina'n, ka hung doi khop mai hi. Hilele ka hung sawl tun tun diak puai, ka ti piak tai. Ziaphat ah chun ama'n le awl in a hung gen a, U Sâng, ken le ka hung doi in ka hung ngaina tak zet hi. Chun, ka hung ngai sek khop mai hi, ti in Lucy chun le hung gen a. A khuti phat ah chun, a khêl lam tung le hi diak lo, va uang vâl le hi diak lo in, duat tak in ka kaidâk in, a mûksan no sing seng chu ka chawp keu hi. Zia chu vang chu, ka kilungsiatnau namdettu dingin a hun tawk set hi. Tichun, ka lawipa Mamang in party mang ding ah ei kona chu zawm in ni tum in ka va pang a, ka lim khop mai ui. A jan ah chun ka chawl deu ziak ah chun thim lim ah pat in ka imu ngal hi. A zingkâl ah chun ka tho a, ka phone ka en ngal a, Lucy'n ei miss callna pani leh message pali lam a la um a, ahi ngei tak hi. Zani zingkâl ah ka pawt ah pat khan Lucy chu ka la ho khâk lo a la hi. Ei messagena ah chun, la hung vang tam tite, a call ka pick lo ziak ah a lungnat thute a gen a. U Sâng, la hung kile hun tiang ah le ka message la hung reply pua'n, lei la thep mai mai ahi ka la he puai. Nuam la va sa ten kha la maw, tu'hin chu ka hethiam tai, nuamsa tak in a la um ta'n, ti thu haw a la hi. Ahi ma hi, kei hi a thiamlo zawk chu ka hi. Ka thapi halcha chun ka kiloi hun ding chu ngâkla tak in ei la ngâk zing a la hi. In ka tun ah chun ka message leh ka mêlmu a la kinêm a, ei la thial zing chu a la hi. Ti gual ah ka doi leh ka ngai ma ma ho man lo ah, nunnop ka va mat ziang kha kei leh kei le ka kidem khop mai hi. A message va dawnhu ah va kigen chian ding le a ngamlo chu ka hi phot mai hi. Zingkâl mai ka phiat hal nung ah chun ka theitawp sua in Lucy kiang in ka va kigen chian in ka va reply a. Maleh sawtpi nung inle dawnhuna ka mu puai. A inlam ka va dat thâk leh le Lucy chu mu ding a um ta kei puai. Ni tamlo cha liam ta sung ah khan ka tuanthu bul uh a la zik pan ka hiu a. Tu'hin la pêk tam le ka zik ma un tham mang kit mai ding a hem? Hi e, kei thiamlo ahi. Pawsal hileng le ngaidam va dawn dingin dawilok talua chu ka hi puai. Lucy a hethiam ham ham in ka buai deu ziak ahi. Nitâk leh ka va chuandaw sekna lam ah khan hung hilchian nang ka. Hilele ka gen tun tun diak puai, ti in message chu ka thot kit a. An ka nêk zaw tiang in Lucy message chu don tik ka nei ta puai. Kei le ka kisa vat vat in college chia dingin ka pawt kit tai. A masa lam ah ka gen gual ah khan, Lucy um ah pat khan, Pikimnute sungkuan le kisiam phat a gon a sa ta khop mai ui. Pa pen chun ti hin a chate a hil ngen sek a, Lucy ah pat hin thil tampi zil daw gua un. Lucy hindan ah pat chun, la nu tawh kei ngei hile thil tampi ei zilsak ta ngei hi. Ziaziak ah chun hun lemchâng hawl in Lucy lekha sim thei ding dan le a kingaitua piak a la hi. La chanchinteu hi a se pen tiang in ka la he sek un. Chun chapona lam hilo in officer cha ngei la hiu a. Maleh chaponate leh hindan uluk lo ziakin lampi diklo ah ei puilût in, sawtlo cha in manthaina ei tut khawlaw sek ahi, ti he zing un, ti in a vêl gen ngen sek hi. Insungnu pen Pikimnu ngei inle Lucy khankhua pat insungnu dinmun diktak a zildaw thute, Pathian lau a lul dan a het pha tinate haw a gen sek hi. A chuti zing lai in Lucy la naupangcha hi nalai in, a umna nu leh pa'n a phat zing uh chu zakcha le a kisa sek hi. A chate'n le a nu leh pa thugen haw chu hoi tak in a la kingaithâk sek un. A hina dik tak ah chun Lucy hin pauchap a ha bawl in, a insung ngei hile Pathian khut ah a lat zing thute, hun awl ah Bible a sim zing thute leh amau kham thei bawl lam tiang ah le a pauchap piak zing thute chu a la he zing un, Lucy chu a gûk in a za ma mau hi. Traffic a jam bêk ziakin college ka tun ah chun dâk 10 a gi ut tai. Lucy tawh ka kikâl uh a phat bêk lo ziakin ka zil lai haw chule lungthim ah lût maw tak ahi. Sûn ka kichol lai unle data ka on pei pua'n, ka chanaute call ka pick lo chu phone le ka khoi pei ta puai. Maleh nitâk lam ah class ka zaw ua chun ka phone ka en a, Lucy message zingkal lam ah pat a la um tasa chu ka va mu'n, ka hong vat vat hi. A message ah chun lungnatna nei talo gual in, U Sâng, class chia nuam aw, chun thu hoi tak gen ding ka nei hi, bye, ti hi a la hi. Maleh a umzia hi bang ahi tam leh, hun zia chanpi kha ka message dawnhu lo in a koi a, ei dawnhu tawpna pen a khan la a lungna ma ma a. Zia nungâk khangthaknu cha hi a mizia hethiam tak tak theilo chu ka hi phot hi. Tichun reply diak talo in kipâk gu tak in bus ah chun ka chuang lut a. Tuni ah ka zil laite hile het ka nei mang puai. Ka in ka tun ah chun Lucy chu ka in gei ah ka chuandaw sekna khan phone en in a la um a. Ei mu mu ah chun a khut in ei ko vat vat hi. Thip bek in a kiang ah chun ka va ding a. A ziak chule ka kibuainau kha kei thiamlo ahi dan ka kihet chian ziak ahi. A phone a koi thâk zaw ah chun maisualim ma ma pum in ei en a, La class lâk a nuam em? Hung in tak ah khun va kichu hi ti, ti in ei ko in, a ngaina helo in ka zui ngal a. Thingphung lim nuam tak nuai ah chun kigamla bêk lo in ka kichu khawm un. Zia chun a thip veng veng nung ah chun ka kibuainau kha a hung gen ngei in a ka ti leh, U Sâng, ka kipâk talui. Tu'hin maw ka umnate insung hi a nuam talo tai, ti in a thip kit ngal hi. Taktak maw, bang ziak maw? A chapa pau kha tawh la hi kha tawl u em leh, ka ti leh, Migilo, ti in a theitawk ah lungna mit in ei en in, zia ma ma chu la, kei â dingin etnop kha ma ting zel mai hi. A tawp lam vang ah chun a umna insung a nop tâk dan thu leh insung nu leh pa, a chate ngei tawh a kinêl tâk dante haw chu ei gen vek in, a sungkuan ua Pathian a bêl guat tâk danteu tiang le ei gen vek tai. A mêl chu a lim in a kipâk tak zet hi ti chu a het thei khop mai hi. Tichun ka kikâl uh chu a fel kit bep hilo in, a kithangaitua ngawi ngawi chu ka hi zaw kit tau. U Sâng, ka kipâk khop mai hi, kipauchap piaktua zel hi ti. Kei le ka lekha simna chu thuchuam in um taleh, ka umna insung siam phat hi ka tuk pen ahi, ti in a gen a. A lungpi khualna leh a phatzia chun ei ne sek khop mai hi. Nitâk lam khawthim zul vel ah chun Lucy chun, Tuzan class ka chia ni ding ahi'n, ka unu'n hung thak ding ahi. Hile le pel lam ah chun hung pui man talo ding ahi'n, nang in ei pui mai a aw, a hung ti ta'n. Hi e, hi talua, la pel pel leh hung hetsak lechin aw, ti in ka kikhen pawt tau. Jan dak kua vel ah chun a message ka dong a, Pel pai ding ka tau, ti hi a la hi. Ka lekha sim lai chu nga in, khua vot thim tâk ziak ah chun ka jacket ka âk vat vat in ka chia ngal hi. A school umnau hi a gamlat bêk lo ziakin minute 15 vel in le a kitung thei hi. School ka va tung ah chun Lucy le a la pel fel kei ta'n, ei la ngâk chu a la hi. Ka chia lam ua chun nêk ding ka chawkpiakte chu ne kawm in, lamdung ah chun ka kidai un, ka lim thei ma ma ui. Ka in gei ka tung un, lam gei ah thing leh thing kikâl ah chutna ding kisiam chung ah chun ka kichu ua. Thingbuk lak ah pat street light vâk chun a mai mêl a hung khaw âng in, Zia ka lungsiatnu hi kei a hi ta maleh, a enchim thei nailo chu ka hi zing hi. Masang ah ka la kidottua kha ngailo uh, chênna khua leh insung mite chanchin ka kidongtua un, ama â lam leh kei â lamte chu ka kihiltua ui. Chun, U Sâng, i maw, le lungsiat tak tak em? a hung ti phut in, Aw, lungsiat e, siat khop mai. Bang dan ah zia chu la hung dot phut a tam leh, thil lei dot ut kit a um a hem? ti in nui pum in ka dawnhu a. A, ka hung dot mai mai hi. Chun ka kipâk hi aw. Kumkhua in kilungsiat zing hi ti aw, ti in ka kiholim un. Zia mun, jan thip nuai ah kingai tak ah kichuti gel hi a etlawm khel mai ui. Ginumna thu kitepnate chu a hetpitu um chet lo maleh, ka kichutna thingphung bêk chun ei hetpi ta'n a. Tichun, hun le ni liam in kum tawp a hung hi ta'n, a vot zin zen tai. Vanlum leh mozalumte chu bazar vêl leh lampi gei vêl ah phodaw in a um sau sau tau a. Vêngtin le mun hoi lai lai haw chule cheihoi kit a suak tai. Dukan kitup tak sung ah patte, khenkhatte insung ah pat Christmas la kiplay haw chu lunglen a um tak zet hi. Tânggam lam zuan a tai 407te haw chule passenger a tam un, van chuam chuam haw le gari dimset a pua in a tai pan tau. Zia lak ah chun chapangte le suti mu in, thingtâng lam zot gua ah parking mun a lim ma ma, thanuam ma ma a tai vêlte haw chu a etnop khel mai hi. Zia hun a hung kiheidaw zet phat ah hin, Lucyte sungkuan le a lim un, eng um pen pen sungkuan ahi thei hial ui. Pathian het leh Pathian hetu sungkuan ahiu chu hetlo thei ahi puai. Insungnu pen leh pa pen in a hung pat zet phat in a chateu hile a hil a nuam in a bailam khop mai hi. Kei leh Lucy le thiamzilna lam in ka chia hoi zel un, ka kikâl ua kinakna leh buaina a piang kit ta puai. Lungsiatna dik leh pha chu ka doi un, zia chu a chawm hingtu keu ti gel in ka zil ziak u le hin a. Maleh thingtâng mi gel ta na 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 chu, zia hun a hung kiheidok a, mitin ngâk la ma ma Christmas hun a hung tung phat a hin, khaw khat ah lengkhawm lo na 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 chu, kihuat ziak hilo in ka kikhen phot uh a hung ngai tai. Zia hun chomcha sung kimutua lo a um ding chu ka hupul tak zet hi. Ni khat bazar ka kai zaw ua chun Lucy le a khawlam ua chia dingin a kisingsa tai. Zia jan a hin ka in ah hun sawt lo cha ka mat uh chu lunghel um ta ngei in a. Kei la pasal e tilo in, Lucy chu chia mai ding ahi chu khela ah a nuk ul zaw in ka la pang nalai set hi. Maleh ka kidem diak puai. Sawt lo cha kâl ah kimutua kit ding ka ti uh chule hung tung lo thei ahi. Maleh ginum tak ah pang zel ding ah kivaithâk in, kum a hung thak thak leh khawpi lam zuan gel kit mai dingin ka kithafel tau. A zing ah chun Lucy chu ka va thak a, mittui gâl pan pum in ka entum veng veng zing tai. Lunggel ah chun thu a hung kilang masa pen in, Aw ka lungsiat pen, liamna lam tuang sawh sui ka nuam hi. Ka thapi hal in a vangkhua uh va cheimawi kit dingin a chia kit tai, ti in. Tichun ni ni dang a hung liam zaw ah chun kei le ka khuan ka um ve tai. Lawi leh paite haw le a hung leng sau sau un ka lim khawk mai ui. Lucy tawh le ka kiho zing un, message, call bep hilo in, video call tiang in le ka kiho zing ui. Ka gen tam pen uh chu ka kingaitâk dan uh thu leh kimu kit pai hun ngâk la chu ka hiu. Chun Christmas le mang in, kum dang gual in a nuam thei khawk mai hi. Maleh Lucy panglo hinkhua vang a nuam bukim lo chu ahi mai hi. Mi chate'n nuam tak in tual a len lai un, kei chun ka doi leh ka lungsiat pen pen Lucyte vangkhua lam chu ka thil a. Ka mu phâk a um khua leh tâng lian pipite chu en kân zel in, ka lungsiat Lucyte khua chu suangtua vel in, ka kha ka dom vang vang sek hi. Zia zet phat ah chun ka nei lam le ka het lo, ka mitthi ka biang in a hung luang in, lawi leh pai lak ah um le nuamsa lo in, Lucy tawh ka kimutua kit ding kâl gel in ka hun ka mangchai sek hi. Kei â ding ah suangtuana bep chu ka lawipha pen a hung hi tai. Dam tak leh lim tak ah kimutua kit theina ding chu Pathian kiang ah don in, nite ka sim zing tau. Tichun kum thak a hung kiveidok a, cholkâl hial a hung hi nung in Lucy tawh le ka kimutua kit tau. A hung kiman phat ah chun ka genlawk tâk gual un a assignmentte haw chu a hung pai in a hung to a, limna a bukim chu ahi kit ta hi. Tu'hin chu Pathian kiang ah ka dot tâk gual un Lucy chu tawh le ka kimutua kit tau. Zia ka va zin daw sung uh hunpi kha sawt lo cha himaleh, keute gel â dingin a la sawt khop mai hi. A assignment bawlpi kawm in ka kimu lo sung ah kipâknate leh daumnate haw tiang gen in ka lim ma ma ui. Kingai in kithal a ma ma leng unle, a guam thuk lam ka zuan diak puau in, ka kisûm thei khop mai ui. A bik a chuam in va kimu chuam lo leng unle, phone ah pat in ka kiho zing un, tukvel ah pat in ka kithiltua zing ui. Exam hun a hung tung lel a, ka kitilkho nasa sek khop mai ui. Ti gual ah chun ni leh tha liam ve zel in, result hoi tak tak ka nei to zel un, Lucy le college kai thei a hung hi ve tai. Zia gual chu a hung hi phat in, a umnate'n le cha tak tak gual ah enkol zel in, college kai ding chu lem a ti to zel tau. Umpi dang fel tak khat a la kit ngal ui. A pute'n lemguatna hoi tak a nei phat un, college lam hi talo in, a la hi nop pen pen nursing lam a zil pan tai. Chuleh, kei le BA third semester ka hung zil pan chet tai. Lucy ngilneina leh Pathian a launa chun a umnate insung sualna lampi zawt zing lai chu a hukdok in, Lucy khankhua le a thiangtho zia hin kei ngei le ka danglam pha in, Pathian lau kawm ah bangkim masuan to zel thei dingin ka kiman zing tai. Aw ka ngai Lucy, la hung danglam in, kei hinkhua ngei hinle chi tam tak la hung tudaw piak tai. Chung ah ni vâk in nitâk tin, mual leh tângte a cheimawi zing gual in, ka hinkhua cheimawi tung hi to zel in aw, a tawk tai.